Gut gange, mit einer Hand. Na, Jörg, was sagst? Da sind die ersten Wespen, die sich interessieren. Und mein Scherle beppt schon ein bisschen. Ja, das sieht doch gut aus. Ich mein auch. Das Jahr könnte was werden. Nix faulig, nix sauer. Ich bin zufrieden. Ja. Wir haben ja Glück, sind bloß ein bissle trocken. Was meinst du? Na ja. Ah, die haben gelitten unter der Trockenheit. Ja, aber ist nicht so schlimm, jetzt ist der Saft halt konzentriert. Ich mein, das gibt was Leckeres. Das kann man so sagen. Das sieht doch ganz ordentlich aus. Prima. Also dann, Leute, freut euch. Dieses Jahr gibt's einen guten Spätburgunder. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns isch nämlich ebbes bota.